Noka pun kami. Comrade sirung, siloké anu video sopé lékoda nolum airupé ayanam Jarsang channel sopé. Silo ngo scooter dok si gímang, four wheeler dok si gímang, ngo silo Hydra gari do. Ngolu kangkana bo silo shooting kangkapé gídung Gogamukh among so. Aro karo sé pilot sé sin ngoluké Mising ako kai bo ké. Ngo Dhakuakhana. Dhakuakhana. Silo ngolu shooting kangka gídung ei. Hydra gari do gídung ngolu, Hydra gari do ekdom. Sé aro, soleng era sugam, atso komuloi nolu kai gésin bo baro. Sé kamala, ngolu kangkana bo Hydra gari do gídung. Wow. Kapajen, dilo gari obut sumulo manggom ba jiko loké attar bostu obut sumulo kesa dok ei. Ekdom ngolu gídung. Kaina kasé, kesa ké? Soi soka na? Soi soka. Wah, kato. Pes. Wah. Nolu si katil dutok, silo ngolu kangkapé gídung, Pamé Appun Lékoda dokké shooting ém. Nolum tu ngolu bé marak ngolu Hydra gari bomna ngolu gídung supak. Ngolu supak oiyé bong kai. Sa oi polé appun Hydra gari so ngolu supak oiyén. Ekdom ngolu pilot kai bési gídung bong, bí Dhakuakhana mo bok émna ludung. Supak ngolu Pamé Appun Lékoda dokké silo fighting kékamínsunamé. Ngoluk sisang opiyé tung fighting daima mulu tu cinema daima émna ludak, émpila Pamé Appun Lékoda so ekdom kékamínsunamé ekdom jo mujing jangka kékamínsudopé kangkana bo silo bulu, shooting é émna ludung, odokké nolum ngolu léngkan boyé, sé kamala Hydra gari kato. Soi soka. Sé kato, he ekdom, sé gari solok supak. Tani kídídém, up and down, kei kesa yé, kei kesa yé, ringga biyé, busal giyé, nolu si katil tok. Sisang opiyé dung, aipé ma pota fighting kamul ekdom kudis, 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 kékamínsuna. Ekdom sé kamana boroki, botta bottan boroki. Aipé gai dung de sé. Wow. Oh my God. Oh my God. Oh, tani kídí gíkumsudu bo. Sé kato, silo seddin gorom ara so, gorom ara solo bulu shooting émna bulu ekdom. Garu bamru sudu bong, soru. Sé soru solok tani kídídém, bo bukuri émna ludung, sé kamonang. Kai kaina ribu pogé, sok tani kídídém, aro karo sé kato bel. Tani kídídém koggabin. Édé bel no? Oh, tani kídídém sok koggab lugi kunam, bo bukuri sé kato bel. Tani kékam sé jate kosto maro ekdom. Sé kamala. Wow. Satya kaibo sin ekdom galuk géma pé kaman asé, tukap koso namai. Aipé kosto rubo de, íngko sandal íngko rakam na, juta íngko rakam na, dagi rakam na rak. Kapé kosto daguni. So, nokké achen sin pilling mang, kintu aki arabok lenna illama, lupoté, silok acting sok íngko rakam. Kékamínsunam, kegap dunia arab. Mane ngolu shooting dém prai adai tak gaboi. মানে fight scene dém হওক বা ngolu Pamé Appun Lékoda film dok scene kídídém পুৰা খতম কৰিছিলোঁ। Odokké যেতিয়া ngolu editing table-অত দেখিছোঁগে যে ngoluké aru ajjako mane development aru ajjako aidopé ipai. Empila akko chinta kori director লগত আলোচনা কৰি, গোটেই ngolu team de আলোচনা কৰি, আজি আকৌ ngolu supak shooting dem napodungko. মানে just 2 minute scene এটাৰ কাৰণে আমি মানে just establish এটা কৰিবলৈ যিমান পাৰোঁ আমি মানে compromise কৰা নাই আৰু। একদম। যিমান পাৰোঁ aidopé léngkandopé, মানে দৰ্শকে যাতে kadak dolo ekdom kumuk jomuk mínsu dopé. সুপাক মানে এই editing-ৰ মাজতে বা ngokkosin oinu oinu ager মাজতে apin doma আকৌ exercise, আকৌ kick boxing dok, মানে practice em, চব মিলাবলগীয়া হৈছে আৰু।আচ্ছা, আচ্ছা। Dé mane aipé gorom na, aipé kosto aru. Odokké মাজে মাজে ramdak sin. মানে শ্বুটিঙৰ মাজতে sin গা বেয়া হৈছিলে। আচ্ছা। Ramdak sin, odokké আকৌ diet lala dudak sin, aja tanié wigla dudak. মানে apin besi dolama, diet dém মানে বেছি dola মানে নিয়ম নীতিত চলিবলগীয়া হয় আৰু। আৰু। অলপ মানে অলপ, গাবিলাক জ্বৰ এনেকুৱা হয় আৰু। Aro ma ngolu galuk gélai ngolu asopé daglai aipé illam lendung, nolu ako kam paka mínsuran ké ko nolu illam kídídém nolu angkapa mésuran mane. Na supak field dé mane édé duk kosto nam dé édík field dé ma. Mane ngolu jiman pare aidopé public ém léngkandopé mane. Édémpak mel dubo. Mane supak gorom dung. Mane gami dung, gami dung, édém bulum ma, mane supak weak dung. Rokom dokké okom sin doma ada. Nichoi, jetia film dém kanggé kola tani ayang asin biyéné odolo mapora aigo ekdom kínggí taré bulu duk kostan mapa sego maibo. Édém aru sé kamala te, sé íngko gunda bo dé bulu. Gunda bo sé kamala, ekdom ibo sé bulu, sé Pamé Appun Lékoda dok actor Satyajit Morang kaibo moi momané kídídé. Aro ké sé ako sin dé, sé si Ronganodi baro yamé ko abu ko. Acha, no dé pura séddí gorom ara so buko malbut sunam bidom ba no yol sunam bidom kapilai? Obinoi dé, kapé obinoi mopénamji, édémpé ipayé. Ngokké marbu sunamé, ngokké yonsu pénamé, ngo gunda obinoi mopénamé, gunda obinoi moru. Ngo édém ngo basila lab kama. Ngo ainam na mosula lab kama. Odokké ngo, Pamé Appun lékéké 94 dok, director dok Abun Jongai dé, ngo amin Ranjit Doley émta. Acha, acha, ngo Kongko buji kaik da dilo.Ngo kongko prai mane অভিনেত্ৰীৰ লগত ngoluke Mising অভিনেত্ৰী যিমানজনী আছে, এইকেইটা ngok লগৰ অভিনয় কৰিলে। Orokke Ohomia film nokko sinda অভিনেত্ৰী ngok lo, Semontika ngok lo, obinoi mola Kongko itak. Acha, mane. Ekdom no dé mola, aipé dé mola actor sém no dé mola, igo makbos ma aipé dé pap mkodong lékdung. Édé aru lékpénam ngokké iskiba ngoné pé lékdubo na, aro aima mé lékmané na. De, édém ko na. Acha, no dé luren to, no dé ngoluké Oxom among soké Mising xomaj da obinetri logot Kongko ém si ikita om da, mipak opun ara lok obinetri logot si Kongko ém ikita. Acha, Kongko sé nalen sina, karon silok longé sé ekdom pura kínggí bolok ti nalen sina mato. Dilip Morang sir ké jongai, bík amin namtak Ranjit Doley, ajjo kai nakar, ha? Kongko obinoi, ha? Selo, no to aipo.Hari hak, নালাগে কৰিব। নিলম্বাই কটাই মিলাই বিঘিনি। মাৰি কটাই সকলো সঁচা। ৰজা মই যেনে ইচ্ছা তেনে কৰিম বিধান। তাৰ পিছতে চম্ভাল দৰে দৈৱকীৰ গৰ্ভ যায়। অষ্টম সন্তানে কিদৰে কংক কৰিব পাৰে নিধন। Aropé bí, íngko asa gunda part solo bí, ayom bí, yaru dém yarga tantu mo. Ekdom moja. Ngolu jetia Pamé Appun Lékoda dé dolungé, dolungé gai nodolo kangkin nangku bangka Dilip Morang ké jongai dé aropé Kongko ém si ijodak, aro gundém sin aipé bí lagjo pajo laidam. Sé, busa lagdum kamana. Édé tani do. So, busa lagdung, tani kídídé. Roll camera.Rolling. Andno, kapun kamera, Kap kosto dakji action film do, mane action lamulo.Harba bhai.Supak practically nguluk প্ৰায় fighters-এ চবৰে জখম হৈছে। কাৰোবাৰ নাক ফাটিছে, ইয়াত আলাগে তেজ। Sékai migmo bé ungko dung. Mane íyé lendu. ডুপ্লিকেট কি মানে কোনো ব্লাড লগাবলৈ হোৱা নাই। একদম ৰিয়েল। গতিকে magbo বহুত কষ্ট কৰিছে। আমাৰ গোটেই ফাইটাৰ্ছে বহুত কষ্ট কৰিছে। Mane, édémpin kostonan film shooting pénam, ko dumlo shooting du pada. Kintu mane, aru ekdom masuk lai ma, যিটো মানে, যিটো অভিনয়, অভিনয় dém aru দেখুৱাই পেলাই কোনো কম্প্ৰমাইজ নাই কৰা মানে।